मामी, आपले सबरी धामना मनो तमाशावाला ना हात. नारिया पाडा मग. ए, बोलता आवडा का नाही? नारिया पाडा नाही, नारायण देव पाडा. सुधरी बोल जरा. बोलता आवडा तुला? नारायण देवना पाडा. सांग ना. नारिया पाडा नाही. काय होईल? काय नाही, सांग ना. मग गीता. काय मा सांग ना? नारिया पाडा. कुणला येत ना? नारायण देवना पाडा. ए भाई, मा इथे सांग ना, मा इथे सांग ना. आज मैंने सांगितली नसणार. ए भाई, मा इथे नाही सांगले. मा बारीक पोसा आहा? मा बारीक पोसा आहा, मा इथे सांगू? मा अंडू बसने पिला आहा, मा इथे सांगू? सांगास यार. भाई, तुला नाही समजो, नाही समजो. चल, गेट आउट. तू न्यायला तेरू लिछावो. भाऊ, मारी खोपडी बेसो बेसो नवा पक्का खराब. खोपडी मने खराब रह, तुला पण सांगी देऊ. काय खराब आहा? खोपडी खराब. नीट बोलजो. काय खराब आहा? खोपडी मारी पक्की खराब. ये पीपल दा जायजोस नी. काय बोला? वेल्डिंग करी लीजो. हा, मग कालदीच वेल्डिंग करलोय ना. अरे भाई, तुला कन्या गोष्टी समजत आहे. एक काम कर. हा, काय करू? ये आता आंबुरला आता दुकान आहा. काय? तठा धाव. काय बोला? 2 रुपयाला ली येव प्लास्टिकना गलास. गलास. हा, राईट. तो ली येवला आणि फुल पाणी भरूला आणि तेमा बुडी मरूला. काय, मारू का? तो खाईने बुडाय तरी होतो, पण नाक बुडवी दिजो, तरी तू मरी जाशी. आणि तू मरूलाच पाहिजे. कदा पण मला का मारलो ना? एटले माना फायदा होय. कासना फायदा? घर जाईन वहिनीच पाशी. ए! अरे बायको बांधावला. ते तमावर काल ते मिस कॉल मारो. पण मापा बॅलेन्सच नाही होता. कसा मिस कॉल मारो? वडा गेल फोनवर मारणे. ठीक आहे. तुला सगळे जाशी बिसून करतो, पुरा डावरा तोडी मारेल, तुला माहिती. कोणाला? मला तोडी मारशील? बाबा! तू? हा? माझी पडोस, तू मला तोडशील? वाय बार, आता बी तो केवढे काय बोलो हो. हा, दाजी. हा. तू कसं जा? ए, तू कसं जायचं तू धाव. मला खोटी नको कर. ए, रमेश भावड, तुला मला सांगितलं, एक धाव का दोन धाव, मला खोटी नाही करू. ए, रमेश भावड! कोणा मला इतकं होतं ना ए, रमेश भावड! मला कसं नाही तू बोलत? ए, रमेश! राम राम भावड. नाही, इजे असणार. इजे, इजे, भगवान देव. तुला मग काही मस्त खावला बोलले. राहील तर खाशी, नाही तर खाशी भीत काहीची. आणि काही नाही. ए, दाजी, हा, हा. तुला एका जोर पक्का जोरवर गाऊ सध्या आहे. भगवान. भगवान शपथ सांगा. तो कोण? आपले पार्टीने माणूस असतो ना दाजी. भगवान. असं सांगा. सोने दाजी. सोने दाजी ना, सोने दाजी. हा, हा, हा. तो मला गौसो. गौसो. भगवान. अरे आम्ही तर दोन्ही भाऊच रो. हा, दोन्ही भाऊ. अरे आम्ही हरी लग्न करणार. दोन्ही भाऊ एकच बायको करणार. पण आम्ही जोगी जो. म्हणजे किसा कर सांग. हा? किसा करे? नाही सांगा. सांग ना. नाही रे, जोगी जो हो रो, जोगी जो हो. तर मग जहा हो. बोला. जहा हो. माय बी आता नवं. तू सीधा बोलजो. आता नवं, आता नवं. तुला तोच मोकळलेवाला पडी. तर मग जहा, मा एकला तर नाही जाणार, पण एखाद जवान मेल देणे हरी जाईन आणि सबरी धामना तर मत आहे रे. मग जहा. मला बी जाऊ द्या लगे लगे. अरे, रस्त्याला मिळेल तर बाहेर जाईल, नाही तर बाई एकला बघायला जाईल. मग जाणे. मामे तिसाच करू लागो. एकला, एकला तर नाही जाणार. अरे तुला खबर पडो? ए, हा? हुशार नी लागो. हुशारी नी लागो. मोठा मोठा रोड सोडीने माने मोठे हे. आणि तुला काने हुन नी जावा. आणि तुला दिसो नी का? आणि तुला डोळा का? आणि तुला डोळा फुटी गे हा. कान पडा फोटा. ए, ये तुने बाहास ना रोड नी. आणि तुने आईस ना, हा? मला बोलो हो, बाहास ना. आईस ना, हा. तर तुझ्या आईसने किसा करी हा? किसा करी म्हणजे? किसा करी हा? गांडा, तुला समज नाही. हा. ये रोडवर मेटल कोण पसर, मेटल? माने आईस पसर होती. अरे तुझ्या आईस मेटल पसर हवी, पण तेवर माना बाहास रूल चालवा होता. ताहा मेटल धरती होईली. कुणाला समजो? हा, माना बाहासना रूल सिवाय रस्ता बनत नी. कुणाला समजो? तो कुणाला समजो? हवाचा होता ना, सबरी धामने तमाशाना मेन माणूस. हा, आपल्याला नी आवडायचा. आपली इथं माणसाला आणि तो मनी देवला पडला. आणि भाकर नी खायने. भाकर खायना पण वाईट खायना. कोणी? हडी, हडी. ते का वाईट सांगायचं का? होई का पक्की? आणि काय नाही असतं? भगवान. अरे वाईट त्याला होडाई सांगायचं. होडाई सांगायचं? हा, हा. काय रे, तू तर बहुत भारी देखायचं असलं. मग पोसाची लाईन मुंग्याशी जे लागे गो. हा? दिसा भारी ना. अरे तो का मेकअप रे यार. भविष्यात मला मेकअप रस्ता तर मा बी लावून येता. पण हो मेकअप करून मागवणार. मला तर लोक किसा करी सांगता. किसा करी? तू तो शेमटी कपूरने गत दिसो हसो. कसले गत? शेमटी कपूर. शेमटी नी हिरा? हा. शक्ती कपूर. मा सांगा शेमटी कपूर. शक्ती कपूर. यो मेकअप कठून लेणार तू? यो लंडनहून मागवा. जरा खान हवा दीजस रे. आमने घरवाई पासी जायजो, आता एकली ज हवे दिल. आता वधेल ती पण आमा थोडा लेखी रा. ईसा, तठा. हा, तठा. गाडीनी चावी दे नी तो. हा, तो भाई, हा. मग मंगा होऊन या, तुला मग तठा मारीन बुंजी दे. अरे, ऐसा थोडा चालू. हा, हा. पण तू निघनास कुठं? अरे मा. कोणी सांगसे नको हो, गावना नाव. ते भाई सांगी रिजारो. एक सांग. कोणे गावना? काय गावना नाव? ए, सांगसे नको, ए, हेरा. यो हेरीला सांगायला नाही. सांगा रे. ए, सांगा रो. सांगला नाही ना. हा, कोण? ए भाई, सांगा रो. ए, सांग. ए भाई, मला उखला नको रो. मा उभाज मरी गे हाव. गावना नाव काय? पटकन. ए, सांगशी नको. सांगशी नको तर यो हे. हे सांग ना. पोसाला काय? सांग कोण करे? तो कोजन नाही सांगत. पोसाला दोन एक दिदे तो. हा एक सीतडा मावर आला. मुठी गेला. नारणदेवपाडा रो. नारण? देवपाडा. काय? नारणदेवपाडा रो. किती सांगता? काय मोठ सांगस रो? सांग रा. अरे तुमने गावने भेटला यो गाव. तरी पण तुला सांगायचं नाही. नारणदेवना पाडा. तर थोडे दूर लांबून म्हणून नाही लेवला रो. नारणपाडा हे सांगितले. आणि तठं जास तुम्ही. तठं जहा तठं मांडवा हा रो. अरे, त्याला बँड पार्टीला. बँड पार्टी म्हणून. लोई. अरे, भगवान, भगवान, आपली विस्तार मग बँड पार्टी आली. काय? मग काय सांगा? आपली ना बँड पार्टी मग नाचुला पोशे येतील ना? आता मग आखाज येतील ना? मग तिच्या बोलत. भगवान, माझ्या जीव तर इशारा आया बा करो. खरंच? भगवान, आपले पोशे समोर नाचूला हो. हो. मला नाही परवडणार काय. तू नको येस मग माझ्या. हा. तो दाजी के दे तो पक्का खराब. तो तो हमने मेवना था, तो आपला ओळखतीना जहा दो. तो भाई, चाल. ए, तमका एक लाख चाल. चाल. आणि तमका बँड बाजू चालू कर दे. चाल, चाल. आपले दोनों जण जावला. आणि कुणाला शे? अरे, बदेला जाऊ. हा? बदेला? चल, बोलो. चल, चल. नाही रे, चल, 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 दोन्ही जण चल. चल, चल. चल, निकाल. काय काय होईल? मला आता याद आना. का? मला कोई बीमारी है. हा? मला कोई बीमारी है. तो येडवायचे फकत बिकत फेरला पडणार. ये नहीं है. पण हे, गौरव आईला याद ये. अठो नको मसो असरो, जरा खालो जे मसो. बीमारी तो मग काय करू, तू धावने काय? इथे मला चालवर उंदी. चालवर तर है ना? तो होडा ना आपल्या डांगमा होडा भगत, आता भगत तर हेरला पडे का नाही? अंदाजी भगत हेरी हेरी तर एक मुश्किल जाना होई गे. तरी पण भगत नाही तर दवाखाना हेरला पडा. दवाखाना तर लंडन, बॉम्बे, दिल्ली, बुज खस. काय खस? काच बोल सांग रे. ती, पण मला ताकद होईल गो इथं. मग खस बुज खस. विचार दाजी, थोडा फिरनाव तरी मला बीमारी नाही निघाली. घोडा लंडनहून आणि लंडन कासवर गएल. कासमा दिशी गएल. आणि घर वाहिली गएल घोंगडावर. घोंगडानी छटावर गएला आम्ही दोन्ही जण. बरं. बिचारीला आवडं होतं लिखवाय. तो होडे दवाखाना फिरी आनास, तरी दवाखाना म्हणे. पण तू काय बीमारी हा, तू सांगशील तर हा मा इलाज करीन ना. तू इलाज करशील? हा. डोकनी लागून आली. रडस नको. काय बीमारी हा ती तर मला सांगशील का नाही? एटले मग काही ना काही इलाज करीन रे. ए, दाजी टोकनी लागणार. ए, दाजी इलाज करशी. अरे मा इलाज करीन, सांगता खरा. माना, दाजी, हगुला जहा तो पुढं मुती द्या. अरे येडवायचे, आता मला हगुला जाणं पुढं. तर हाय रे, हगुला. अरे येडवायचे, भगवाननी मानवीला सोपेला जहा. सांग रो, लेक लेक इलाज करशे तर बरं. नाही तर मला एक जना सांगो, एना हो इलाज होई जाल मा दिन वो. काय? काय? पेशल मोहनी फूल. अरे भाई, ये भगवान माणूसला सोपेला जाय. ऐसा? हगुला पेशला मग पुढं. नाही देवा. याला बीमारी नाही याला सांगायची. बीमारी नाही सांगायची ना. हा, ते नाही होत. ये बाई, ते. मग सांगू, बीमारी होवी का काय? नाही. चल मग, केव जावला तो. चल, चल, चल. ए, आपले दोनच जण जावला. आणि कोणा